Diggo waama, diggo nabetoote oogeet Kafi Televizhine adee dabbechina'ot. Kafi Televizhinoche goorosh qannit Haaneena'on yecha giddet. Haaneena'ona tookki Tsiyoon Taaddaltaane, tookki agabot. Haaneena'anno beshemmonam. Katemoch koci'ona shuunoch giit gurmaashena'o boono gaachittinon xiishoye besheta kitaamite diccoch ooge heenon kechibeetina'o tunon Shiishind kateme qeejjo arichite. Gattona qannibeet yeyeena'och gabiye yeshon halloch konjo ima shuunebeeto tunon malletete Saamu'el Qucciti. Shiishind kateme qeejjoch meet gurmaashena'o diiddaarona koci'ona boono gaachittinon xiishiye toommoch danehete. Eb diiddaarena'o daggoche ikko wotta mixon shiimebeet and goore gemme shuune diiddaarone. No aadoch qoyitoonimmit eb diiddaare naayina'o boono kottit goorona and boono beet daqqoon gettitete. No diiddaaro 2004 maarenatoche bi kotteto. 2004 maarenatoch bi kottiho ba keejje anamona gutte maachenani kotteto. No shuunabe hoba no koce ashoonoch no geeto kubbon aalli beeto michi aallonani mixo woddiqi macaabi aallonani getena. Aroobe gooroch naabu gettebet dechiyo beete. Gemmo shuuneresh gaacemi diiddaare hococho getena. Balshinna uuche bushisho raggoch tophe qana. Uuchono baache besheto hini dubbe daqqona. Beshaqqana anachi no koceetochena kottaqqa wodde shuune toommoch no beeto. Wodde dubbe'ocho daammeton. Wodde xuggena'ocho qooditon. No gemmono daamme gaache beetina'o gaawo gallatonano boon gidde beeto. Koceeto uuchono ahena, uuchoochena ikko bi fillaagotona, bi maamalkacho ammo giichiqina, bi fillaagotona kechi hammitinone. And awuddo noone no beeto, maache taan tokki gutto, anaamo gutto, awuddo noone shuuna beeto. Hulloche tiyaqqan shuunono kottato. Geto hakke, no giidoon bayecha, no giidoonana, ingidi no ariye begechache boono dojjiti ke Boonga maqqana, shabatte qemin doyora ammohon. Shabatte qemin doyora maqqani no ariyen bayecha qanno giddato. No gidde hoba, hulloche tiyaqqa kottaqqa shuuno shuunaqqana, no qelqelle kexo beetan no qellon. Giisha begeta 2 miliyon kechem kexo, no qel gillon. Maabaro bishi goona. Diiddaare naayina'o daakonam kateme qeejjona gibeet degona dabbon biriitetem. Ebiye noona, nuno taatocho tuniyan koco daggafiye. Hini interpirayizo no daggafiye. Inda beteley ingidi hadduri 2017 maarenatoch wodde bootoche kechiti archiyena'o beetete. Ebare archiyena'on carato gette beeto. Archiyena'on tophe qabbe shaqqana, no shuunem gemmena'on, wodde gemmena'on no shuunem booto bi afa alloana. Hini industrial college gette beeto. Kabbade dego no hagor bimmeto. Ebichotton giisha begete gaada humoch daakkiti gemmena'o shuunaqqana. Awudde dubbena'och qooditon. Awudde dubbena'ono qoodi be gaada shuunono shamaqqaqi ache. Amolle noon samolla shappi benu moyal. Shiishind kateme qeejje kantibeno doono Habtaamu Gebreyesusi and goore mixon shiimebeet gemme shuune diiddaarena'o boono gaachittinon xiishiyoy besheta halle kubbon quyooch boono qoode wullittinon kechibeetina'o tunon malletetone. Ebiye besheta kitaamitoch shaddon deewoch qiiccon geddibeetina'o tunono biriitone. Zamanaawi gemmon cinmona, bare koco, bare diiddaaro wodde yemeno yagi ina wodde kaappitaalo halleti diiddaarone geto. Are diiddaar daggu beetina'o badooche tii ina and gutte keejje kechi no, goge gijjechina'o. Boono kaappitaalon ti sharchitu no, akkete oogeti daqqo boono shakketino bete. Ebare gemme shuuno guttere gaacitone, gaacitone, ikke no. Wodde mixon aalliyooche bi wushi beetino bete geto. Ebichilla kike projektena'o bi dekke beetina'o. Ebare projekto, ebare kocena'o. Wodde projektena'o kubbon aalliyooch shuunebeet shuunena'on, maggoch, shaahano tunet, shuuno tunet qoodoch, naabuna, barbare projektona, feserona projektena'ona dekke ina, boono mirtoon qanna'ona, desh beet goochi qay beet nihena'o, indena'och, balageroch beet xuggena'och, ebare boonoch mirtoon boono giddi beet hinno, oogetoni worgan ki beet tunoona, boono shiyo, boono gijewon gamnoona, boono shi gamchemmooch ikko be tunet ino bete. Katamee qeejo boono qannayi beeti yeyoon kemmixa'ona gabiyee shoon hallooch degoona dabboon geddi beetootinoon katamee qeejee kantiibeeno xiishiitonem. Ebi gattoonam gurmaashina'on daachechoo tuniyooch meeti kocina'ona waanjiyoona shuunee beetina'otinoono doono Habtaamu Gebreyesuusi malletetonem. Nooma gaa wotta, boonoshichin beeda shuunee bootoon qanna'ona, industrial college tokkii dittona, arooch modelee shuunoon boono shuunammooch booto immona, boono shuunee beetina'o beete taatee gattona. Beshe wotta, ebaree gattooch gijjo aanno shuunimmona guttemmona. Ikkino aree gattooch wodde gurmaashena'o, araa guttinee kimoochichi doyee beeti gurmaashena'o beetete. Ebaree shuunoon boono doyemmooch, ciinibe boono tam doyemmooch, ciinibe boono shuunammooch, malloo tunibee geteenani. Aabichi shuunee'i, shuunoon aree'i, shuunoon shuunee'i kemo hakkeeba tunoon. Eboom shuuno shuunee gat aamshaa higgatechoo bi tunoon. Bi tunemmooch, aree gattooch doyee beeti doyechina'ocho, doyee doyaa dochooch bi tunemmooch kaattona. Daammaa aree qaxanooch, aree college gattoochena. Shuuno shuunee beeto tuno taatoo waana dekket degoone. Gabiyee yeshoo tuni gaata. Noon tokkii tunoona. Wodde bootooch, hini besheetena. Canne barbaree bootooch beddaheena. Ebaree boonoochi shuunee daachoon, gabiyoon, gabiyee yeshoon qanna'ona. Taatoo waana gabiyee yeshoon qanna'o beetena. Wodde booto daammi boono kemmi beete hinno. Haanaach boono beeti daqqooch. Oogeti ikkoona. Ebich taatoona, kocoona. Taatoona, baree enterprise gattona. Wodde meeti hino biikechi beetina'o beete. Gimbi dubbiyooch toocit natooch shuunee kuxina'ona kobereet gallamee daachina'och moosho beeqqim kuxina'ochi iibaariyoona dego woddootino gettete. Ebi shuunee goorooch giit kocet shuuno kuphitaa bi dabbemmooch dubbiyee indee qeejoo shalligichite Antanah Fiqirxa'ochee shakkitaano dabbiminoona giddemmone. Dubbiyooch sekterena'ochi 2017 baajetee natti shuunee gawaatee qoppoona arichiyee immi xoobo gawaateetem. Xooboon yibbaatoona qechit Gimbi dubbiyee indee qeejechino doono Tibibru Asaffi gettitomon gatti gattoona daacho koberiyoon biriitonem. 2017 maree natooch dubbiyooch barbaree gattoona wodde qayeena oogimoon malletes dubbiyee indee qeejechino guudee kocoyee besheta woraafooch gallamee shahaaniyoo tunee bekket gawaato kobereeto tunoon arichiitonem. Kobereeti daachooch gatti gattoona beeti qoodiyeesh kuxina'ochi kocoona iibaariyo oogeto tunoon malletechi ebicho boo galletoon giddiitonem. Dubbiyee public serviceoona ash gaannee umiyee kooree kechi wulleeno doono Mengistu Gezahanyi bo qoodoona toociyechina'ona iibaariyechina'o boono wochoon daachechoo tuniyooch boono bekkiit qanno gallatimo tunoon tiijjitonem. Umiyoona gallamee qeejo eboommono baree gatteena'ona gaawe daacho koberiyoon malletetonem. Gimbi dubbiyo ubbe gattoona gaawe daacho koberiyoona guudee kocoona aaf shichito tunoon tiijjitonem. Ubbe sekterena'ochi natti ripoorto giddetaa yaatiyo giito tunemmona waamoocho gawaatiyooch qannayim hericho shaddeete. Shuunee gawaatee qoppoona arichiyee shaddiyee xooboocha ubbe gattoona koberiit daachena'ona ebi daachee koberiyooch qiico geddit kuxina'och arichiyoona wojjo icheete. Baajetee natooch koonjo imaa gawaateet shuunoona ikonomi gattoona Lemaat Turufaatoon daakkaa meeti daachee shuuneena'o gawaatiyoon Kafi guudee taatee daniyee mooshee kooree kexo arichiitem. Ebi getteeto 2017 baajetee natooch gawaateet shuuneena'ona koonjee kaatteena'otomooch kooree kechi wulleeno doono Addaamu Isheeti biriyoon immit gooroochee. Taamiraat Hayilch dakkoo beetem. 2017 baajet natooch koonjo imaa gawaateet shuuneena'o daggoochee ikko ikonoomi gattoo tunoon biriit guudee taatee daniyee mooshee kooree kechi wulleeno doono Addaamu Isheet eboshicheeno goyee umiyee shuunoon andiree teknolojiin gaachoona 217,916 hektaaroon umiyooch yameetaa 212,519 hektaaroon umiyooch hakkeete iitone. Kafechoochi amittinee malleto tunet bunoon oogishoono tuneeba xurittinoona 11,114 toonoon daggi gabiyooch giddiyo hakkeyoon biriichi ebiyo aanno bechoona goommimmona haduuri gallamee daacho bekketo tunoon tiijjitone. Lemaat Tirufaato gaaree gijjoo aashee umiyoona ejji umiyoona huphee shaddo bekketo tunoono biriitone. Hini natoocha getone, 11,111.4 toonee bunoon hini daggi gabiyooch kichooch hakkeete getone. Ebino ciinnammona beshet gooreena'oyee ooge barittinoona shuunet shuuno biitinoon ciinooch hakkeehe. Ebi neshimmona wotta, hini noo guudee daqqoona, beteley hini goyee gattoona oogichaa shuuneeto getone. Hini noochi ooge guujee ministeeri noochi initiativeoon xeppootiniyoona hini Lemaat Tirufaato noo iibeeto, naa hini gaaree gijjoona aashee umiyoona, ejji umiyoona, eboommono hini meenoona meechi gijjeena'ona, Ebo mono, eyo beete, baakkoona gabaxo beete, Boongi xure bage yaro beete, eboshina, ooge shuuneena'one gaawe shuraarkoo gidaa shuuneetina oogetone. Halle gaannena'on quyo hakkimi mocere buchiche bechoona bocce uumiye shuuneena'o baajete natoona koonjo ima gawaateet shuuneena'o daggooche noo daneheete itone. Transportoona gommi uumiye gattoona maccooch gommi xeppe uumiyechena'on wochooch meeti andire gommina'on qechoona shephi shuuno koonjo ima gawaateet nato tunemmona ebicho 164 miliyoonoyi dambe birawon wotto tunita meeti dubbeena'on gaachecho tuniyo hakkeyono tiijjitone. Cona taate ibariyoona ubba 164 miliyoone birawoye damba kica hini andire gommina'on qeche shuuno, ebo mono ebi abeet gommina'on wotta shephi shuuno, barbare hini ya eena'on shuuni ina eboshini diiriyooch beddaa hammeeti hinno beeto getona. Shaahiyooch ebi andire gommo tunaba, beet gommon shephiyo tunaba ya'e shuunon no shuuniti dubbeena'oche indit noona no ciini gaata shaahiyooch Gimbi dubbiyooch noomaga wodde gommina'o boono diireeti no beete, Canni no hamgaata Gawaata, ebo mono Xallee dubbiyoona bareena'och gommi shuuno gamino na shuuni diiriyooch bi beddiiti hinnone beeto getona. Katemoona magge xuggeena'och xalle uchi aacon shago tuniyooch koonjo ima shuuneyoon gettit wulleno ebino awuraaddi waachi xalloo saayilemina Shaahimmina'on gaachecho tuniyo hakkeyono gettitone. Ebin kuphi dabbiyooch meeti xalle uchi aachi gofeena'o shuunee beetina'o tunono biriitone. Kateme uumiyoona konistiraakshine gattoona katemeena'on beeyechina'och mashaamitoona macacikkito tuniyooch shuuneeti shuunoona gallamedaachina'o bekke beemoon tiijjichi ebiyo waammoch kuphita dabbiyemmone itone. Andi gooroch bekke beewaat beemi aaxxoon kettiyo hakkim shuuneena'o gawaatiyoon gettit Doono Addaamu Isheet ubbe dubbeena'ona kateme qeejjena'och shambeete gabiyoon neechoona taate gatiyoona macco keme gaachemmoch tuniyo hakkeyono gettitone. Baajete natoona koonjo ima shuuneet shuuneena'o daggooche ikko gurmaashena'ochi shuune malle hallo tunemmona ebino 43,592 shuunaal gurmaashena'on bariyooch yameeta 29,090 gurmaashena'on barbare gattoona neexoona goore wottichoona shuune malle halle gaachecho boono tunemmoch tuniyo hakkeete ichi waammocho bariit koonjo ima shuuneyem moosho bi tunono malletetone. Teknikoona harchiye kolleejooch qaamini goore harchiyon daammit gurmaashena'on sheeron quyeti noona maachi shawee shuune malle gaachecho boono tunemmoch tuniyo hakkeyono digenitone. Macco waana tii beeti xeppe uumiyechena'on wochooch indo tuneet gamiyon baajete natoona 2 biliyoona 816 miliyoona 982 huma 394 humoon kicooch yameeta 2 biliyoona 749 miliyoona 886 huma 538 gawaatooch hakketo tunemmona ebiyo ballooche 97 kisho tunoon gettitone. Ubba hilla hini natoocha gootene koote gamiyoona hini qanna ekech gamiyoona no yameto gootene 2 biliyoona 816 miliyoona 982 huma 394 birawoon kicooch yama'a ebicha hin natooch no kicito wey no toocito gootene 2 biliyoona 749 miliyoona 886 huma 538 birawo weyena noochi yameechi 97.6 kishoon no toocito tunooni la mulli beshiyo qaawiye getone. Hin natooch la aato beenatoye bulla beshiti koonjo ima gamiyo kice'i la gaawe dacho daneti none beeto getone, ebinona barbare macce qaaton ceechooch hini xeppe uumiyoona gallame qejjoona she'i deshe macce gaachi tinoni tii beeti moyina'on wochooch hammeeti hamon no ciinnamona gamiyo ooge heeno kaachito tunoni mulli beshiyo qaawiye gi beetone. Ebich 2017 maare natooch no ikonomi gattoona no toojit gaaw gaawe shuuneena'on 2018 maare natooch beshitoona no kuphi hammem hinnoona ebo mono bekketi niraga ina woyna bekketi shappe moyina'on tachbe no hammem hinnon yamoych qandi no shuraare beetinone aqalaay ikonomi gattoona beeto getone. Ebine beeto. Ebin mulli beshi no macco, no taate ga'ooch woy no partit ga'ooch tinoona waammi natooch dego gedo qaawiye beetone beeto. Miidiye gaache hinno macceechi yeshoon kuphimmona uumiyoon shittiyo hakke mooshena'o toommoch koonjiito tuno qaawihe getona Kaf Gude Taate Daniye Mooshe Koore Kexo arichite. Tamrat Hayili. Miidiyoona kominikeeshin gattoona gurmaashena'o macceechi yeshoon kuphimmona uumiye shuuneena'on shittiyo hakke mooshena'o toommoch miidiyoon gaachoona shaweechi diccoon shittiye qanna boono qoode wultinoon keechemmoch barbare qelli shallige yechiye harchiyena'o ichono gettitone. Ciirochini ibaariyoona qeejje gattoona beeti shuunono ciinnamona hini miidiyo macce danoona taate kominikeeshinoona shuuneet shuuneena'ono ciinnamona la ebina ebi abeeti shuunoye beshiti ooge koonjena'oma shuuneet shuuno beete getone. Shaahiyoocha no macco landi ageto ikke kitaamitoocha ibeeti shalligooche tiitoona barbare hini ibaariye miidiye gatteena'on tatoona gaachoona boono ak kitaamitoochi beeti barbare gaawe shuuneena'on boono bekkemooch barbare digeneechi harchiyoona ihaate ogiiti hinno beete. Hini natooch gutte gudooni hin taate kominikeeshin gattoona ebi ibaariye miidiye gaacho no ibe gaata shaahiyoocha Facebooko beete, Telegramo beete, Instagramo beete, YouTubeo beete, TikToko, eboshina bare ibaariye miidiyena'on tatoona boono gaachemooch, uumiyoona hini gallame qejjon xiishooch boono gaachemooch ya harchiyono emmeti hinno beete. Ebiche di hinnoona gaawe daachena'o boono kobereeti hinno beeto tunoni yaw digano qaawihe getone. Aron yishiye la inditti noona hin natoochi no bariiti irteena'o beeteet. Hini indittinoona, noo bariiti irteena'o amoone ikkinoo, wondi ta gettato moone, la ikke kitamitooch, iibaariyee miidiyoona, barbare miidiyoona noo gaacha beegaata, noona noona boyooch, noona noona ikkoo koonciicooch, beeti gallaame malloon, maccooch agetooch bekkiyooch tuno qaawiye getan. Ebi qaawi beetana gin sheexee hinnoona gaachee beet wossanee iti, wee giishecha asheena'o, haddoona giishecha asheena'o beete getan. Ebooshin, booni shalligee yechiyooch, barbare katinoo amma hamo beetana andoona, noo shaadiyaanee irtoo amoone hini, noo guude raqqoona, iibaariyee gaachee hinnoo, iibaariyee miidiyee gaachee hinnoo, irtaacho tunoon, la noo maccoo arii, ebichi noon hammi beeti gurmaashena'otina beeta barbare maccee kuxina'on, noo ubbiyoona, amoo noo qaawiye, boyoo ciicoo noo qaawiye getan. Noona noona illa noo sheexee gaata, noona noona noo naagee gaata, koone noon ogiyemmo ii beeton gawuchi echi ina, aroo beeti irtoon, waaminatooch noo biishooch noo amemmi hinnoo beemmone, maccoona, ebo mirteena'on googoona biishoo qaawiye, la miidiyoon, googee ikkittinoona, googee diccooch, gaachoo noo qaawee beet moon yeshoona, irtoo tuni iiqqanooye echet hinnoone beeto. Doyee xurittinoona shagittinoon xiishiyooch, meeti shuuneena'o gawaatiyoon gettiti wulleeno, ebooshicheeno doyoo shiijjeroocha immi shuuraarikkoona, barbare maccee kuxina'on iibaariyoona, 237 miliyoonooye dambe gamiyoon kicaa, 110 doyee kexina'ooch, doyee beet 5994 doyeechina'ooch, maadee googee shafiroon shakkiyoo hakkeyoon gettitone. Wondi illa ikonomi gattoona ta tiijjito moonin iibaariyoona qeejje gattoono uttumaara shabaatte mariyoonatooch wodde daachech shuuneena'o gawaateetete getone. Ebiche ikko hini doyee gattoona shuuneeti shuuneena'ono ciinnammona. Doyee xurittinoona shagittinooni guude raqqoona ubbich bechoochi gammi shuuraareena'o giiteete biinoonoo wodde daacheena'o kobareetete. Illa hini doyoon shiijjeroocha ii beeti shuunee gattoona. Maccoon iibaariyoona ubba guude raqqoona 237 miliyoona birewoo, ebin kicaa, ubba 100 10 doyee kexina'ooch, 5994 doyeechina'o. Hini doyee shafiroon boono, weena hini maayee shafiroon boono daneti hinnoo beete getone. Layi botta bi maayoo manjee shafiroo ikanni sheeti boo tunata buwa beegaata, wodde asheena'o la taatee beemi daqqooch beetaani noo neggechina'o beete. Ebooshin degoocha getana. Ebo ichi busheena'o doyoon boono kuxaachemmooch. Doyee xaa'ooche boono haachemmoocha getana. Manjee shafiroo bi gawaateeti hinnoo beete getone, 110 doyee kexina'oocha getone. Layi bina doyee kexooch wodde shuuneena'o doyee gattoona boono shuuneeti hinneena'on. Gammona tiijjo hakke and nooch beet gooroochee diitoona, indittinoona ebine beeto getona. Iiwee gattoon beeggimmona andi goorooch maccoon xuuxiyee tommooch danee beet goppiyee mashee biiyoon wushiyooch aakkeroon goppiyooch immi shalligeetimona. Ambembe wocee xaayeena'ona baaree goppiyee shuunee kotoo hakkimmi xaayeena'on xallayi shuunoo koonjoo imaa shuuneeto tunoono malleteetone. Ubbe maccee kuxina'o iiwee bushaaroon gaachecho tunemmooch meeti shuuneena'o gawaatiyoon gabichiti wulleeno. Iiwee bushaaroon gaachooch iiqqoo mucceeti maccee kuxina'o degaa gaachecho boono tuno hakkoono gettitone. Turiizime gattoon kuphiyoo hakkimmi turiistee shagee xaayeena'on mashaamito tuniyoona maachichoona maci turiistena'o qayemmooch tuniyoo hakkeyoono malleteetone. Biltsiginne paarti ashoon koonjiti paartine iti Doono Addaamu Isheeti ebin xephiyoona iiqqaalli maccee kuxina'ooch andire kexina'on hagoona geenetina'on shephoona meeti maccee kuxina'on gaachecho tuniyoo hakkeete itone. Ebi maach iibaaree gattooche ikko koonjoocheto amoone hin gennoo nallafoona gurmaashee gattoona shuuneeti shuunoon noo ciinnammona, ebi keejje kuxina'o ooge heenech kuxina'one getone. Gennoo beete, nallafoo beete, gurmaashoo beete. Ebooshichi ikonomi iibaariyoona, boonochi poletikee irtoon biishoochoo, guude Biltsiginne paarti yechiti inisheetivooche ikko bi tunatooch, aroonoo gammi shuuneena'o shuuneetete. Ebino paartini ashoon koonjiti shuunoo weena ashoon xephiiti shuunoon shuunee beeti bi tunooche tiitona. Barbare iiqqaalli maccee kuxina'oon daggi shuunoo. Amaalli asheena'ochotta kexon haggiqqi hini yoona qaawee gallaame dagee shuunoona. Kexon haggii immi shuunoo. Eboomono kexon shephi shuunoo. Ikkikka iiqqaalli maccee kuxina'ooch geeneena'ooch bi shuuneeti hinnoon ciinnaton. Ebee maachotta hini barbare nati baaree goroochoona. Maadoon gogiye woyna maadoon gogiye shuunoo bi shuuneeti hinnoo beete. Ebine shiitenoona hini iiqqaalli gurmaasheeni nallafe busheena'o doyeechina'ochoona. Doyee qiiceena'on kemee immiqqina boono doyooche gubbe boono wottaachemmooch shuunee shuunoo. Shuuneeti shuunoo beete hini gallaame daaggee shuunoona getone. Miidiyoona kominikeeshin gattoona gurmaashena'o macceechi yeshoon kuphimmona umiye shuuneena'on shiittiyo mooshena'o tommooch miidiyoon gaachoona shaweechi diccoon shiittiye qanna boono qoodee wulittinoon keechemmooch barbare qelli shalligee yechiye harchiyena'o ichoono gettitone. Ciiroochin iibaariyoona qeejje gattoona beeti shuunoono ciinnammoona. Hini miidiyo maccee danoona taatee kominikeeshinoona shuuneeti shuuneena'ono ciinnammoona. La ebina ebi aa beeti shuunooye beshiti ooge koonjeena'o imaa shuuneeti shuunoo beete geton. Shaahiyocha no maccoo illa andi aageetoo ikke kitaamitocha iibeeti shalligooche tiitona. Barbare hini ibaariye miidiye gattena'on taatoona gaachoona boono akkitaamitochi beeti barbare gaawe shuunena'on boono bekkeemmomoch barbare digeneechi harchiyoona ihaate oogiiti hinnoo beete. Hini natooch gutte gudooni hintaate komiyunikeeshine gattoona ebi ibaariye miidiye gaacho no ibe gaata shaahiyocha Facebook beete, Telegraamo beete, Instagraamo beete, YouTube beete, Tiktoko eboshina bare ibaariye miidiyena'on taatoona boono gaachemmomoch uumiyoona. Hini gallaame qeejjon xiishooch boono gaachemmomoch harchiyono emmeti hinnoo beete, ebiicheti hinnoona gaawe daachena'o boono kobereeti hinnoo beeto tunooniya, digano qaawihe getone. Aroon yishiye la indittinoona hini natoochi no bariiti irteena'o beeteete. Hini indittinoona no bariiti irteena'o amoone, ikkinnoo wondi tagettatoomon la ikka kitaamitooch ibaariye miidiyoona barbare miidiyoona no gaachaa beegaata noona noona boyiyooch, noona noona ikko konciicooch beeti gallaame malloon maccooch aageetooch bekkiyooch tuno qaawiye getan. Ebi qaawi beetana gin sheexe hinnoona gaache beet wossaneeti woy gishech asheena'o haddoona gishech asheena'o beetete getan. Eboshin boono shallige yechiyooch barbare kaattoono ammatamo beetana andoona no shaaddiyaane irto amoona hini no guude raqqoona ibaariye gaache hinnoo, ibaariye miidiye gaache hinnoo irtacho tunoon la no maccoo arii ebichi noon hammi beeti gurmaashena'otina beeta barbar macce kutina'on no ubbiyoona amoono qaawi boyo ciico no qaawiye getana. Noona noona illa no sheexe gaata, noona noona no naage gaata kone noon oogiyemmo, ibeetoon gaawuchi echiina aro beeti irtoon waami natooch no biishooch no amemmo no beemmone maccoona. Ebo mirteena'on gogoona biisho qaawiye, illa miidiyoon goge ikkittinoona goge dicooch gaacho no qaawiye beet mooni yeshona irto tuni iqqano yecheti hinnoone beeto. Waachi katame qeejjooch 2017 maare natooch kobereet gallaame daachena'on kuphiyoona ebichoomon nireega'oona bekketina'onotta tachi shuuneemmo bi tunoon Waachi katame qeejje taate dane mooshe koore kexo arichite. Macco tiijjibeet uumiyoona gallaame qeejje echeena'och wochoon imooch konjoon imaa shuuneemmo tuno gettete. Waachi katame qeejje taate dane mooshe koore kexoche danetaanon Taaddese Welde Sanbet. Tooceet bajete natooch yaamena'on tooce besheta maccena'o waane tiibeet gallaame qeejjoona xephe uumiye echeena'och konjiit kaattoye shaa shuuneto tunoon katame qeejje taate dani mooshe koore kechi wulleeno doono Muktaar Hasen biritone. Katame qeejjooch 21 kiilomeetire maaci gommi qechoona 5.5 kiilomeetire gommooch qace yagge shuuno shuuneto tunoon shaahiyooch tiijjitone. 2017 maare natooch iiwe gattoona 3389 beechina'on macce tiqqe iiwe buushaare naayina'o tuniyo hakketeyitone. Gurmaashena'och shuune malle halloona bare bare shuune gattena'ona neexechoona goore wottich 747 gurmaashena'on shuunooch giito tunoon xiishit wulleeno ebi gurmaashena'och 1.7 miiliyonoye dambe biro erette imoye besheta shuunechoona kemmi xaa'ena'on mashaamiita icheto tunoono kiijjitone. Gamiye shuunoon ciinnimmona bajete natooch 82 miiliyonoye dambe biro kiceeto tunemmona ebiyo aanno bechoona tophimmona beshito tunetaana haduriyamoona tophimmona shappo beeteyitone. Tooceet natooch 200 andire giixechina'on giixe kaattooch gijjo hakketo tunoono xiishitone. Gennena'ochi baariyoon diciyoona, qaawechoona yoochi gallaame gaacoona kuphe shuunena'o shuuneto tunoono gettitone. Katame qeejjooch miidiye gaache hinnoo kuphe sinato tunoon xiishiti wulleeno, bajete natooch bekket gallaame daachena'on gamichoona, shappe ga'ena'on bariita 2018 maare natooch shuuneemmo tunoon katame qeejje taate dane mooshe koore kexo arichite. Kuxiyaani diggittinoon deewoona ikkittinoon kuphiyooch poletike paartina'ochi heeno woddo tunoon diggittine ministeereno Mohammed Indiriisi gettitone. Tophiye poletike paarti goge mikire kexoona digge ministeero diggittinoon kuphiyoona poletike paartina'ochi heeno immi yaabe qaaroona qannit showeti qe diggittine iyaatiyo giimo kottito tuno gettete. Fireenesh Nigaatich daakko beete. Tophiye poletike paartina'ochi mikire kechi kicech doono Selemoon Ayyel ebi konferansocha boyitoommon diggittino qellicho kitaamiteechona ubbe maccooch indoone itone. Shoye neexeemmo diggittino beegaatane it kicechino ubbe dimokiraasi qoco shoyechi niyoon xephiit taatoon kociyoocho tuneba poletikoon too'iyooch indo tunoon tiijjitone. Dawushiyaanoon taatoona dimokiraasi yawoon dabbiit kaacoona dicit poletike iqqo uumiyoon dabbiyooch qaayimmo tunoon biritone. Tophiye poletike paarti goge boye mikire kexo no showe ubbe kaattoona dicowaan bi geddaabeet qaxiro kaameemmooch xiisheet diggittino beeyemmooch bi qoodoon kechiibeete itone. Hayonneechooch poletike paartena'ochi heeno gamino tunoon digeniyoona poletike paartena'o kuphe dimokiraasi xephena'one immono daakkitone. Oogeet noo aadee dabbichina'ot, Kafi Televizhinoche goorosh qannit haanena'o eboshin shaaheete. Haanena'on giddiyaabe Tsiyoon Taaddel, yago geddet. Echet Kafi Televizhine aadee qannayena'o dabbeemmina'one, ittosh beet beetooch gallaame yago qaatet.